Үдэрэй халуун амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Мүнөөдэр дамжуулгымнай айлшан хадаа урлал шэнжэлгын эрдэмэй кандидат, Агын Буряадай тойрогой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Оюна Шираповна Дарижапова. Сайн байна. Сайн байна. Улаан-Үдэ таниие хэр угтааб? Ерэһээр нүхэдтэеэ уулзажа үрдёо гүт? Үгы даа. Үсэгэлдэр үдэшэ ерээб. Балай нүхэдтэеэшье уулзажа, танилтаяашье уулзажа үрдёогүйб. Тиигээд лэ үглөөгүүр хараад бодоод лэ, энэ танай студи гүйжэ ерээд лэ һуужа һуунаб лэ даа. А, тиихэдээ үсэгэлдэр ерээ болоно. Үсэгэлдэр лэ орой ерээб. Зэ, манай түрүүшын асуудал: Улаан-Үдэ руу гастрольдо зорижо ерэхэдээ ямар бэ даа бэрхэшээлнүүдтэй дайралдаба гүт? Бэрхэшээл нэгэ хадаа хуу бултанда мэдээжэ, юундэб гэхэдэ, мүнөөдэр 50 процент зониие һуулгаха эрхэтэй ха юм бибди даа. Аяар холо Агын нютагһаа ерэһэн хойноо баһал олохон зон, олохон манай харагшад хараһай гэжэ һанагдана. Тиигээдшье хадаа манай театраймнай хахад залынь лэ эзэлхэ аргатай болоно лэ даа. Тиихэдээ баһал тиимэ халта нэгэ тиимэ асуудал байна. Яахаб даа. Тиигээдшье манай театрнай хоёр автобусаар һуужа ерэхэ болоно, олохон, 40 гаран хүн ерэхэбди. Тиихэдээ баһа город ха юм даа, баһа байра байдалнайшье хадаа, тиихэдэ хоолнойшье хадаа манай Агаһаа үнэтэйхэн ха юм даа. Тиигээд баһал тиимэ нэгэ проблема гэхэ юм гү даа, байна лэ даа, яахаб. Аха, зэ. Тиигээд хорон хамшагай үеын хорилтонууд театрай ажабайдалда хэсүү байгаа гү? Хэсүү юм би. Мандууд 20 ондо март соо ерэһэн байнабди, 14-дэ, баһа Буряад театрайнгаа тайзан дээрэ зүжэгөө, концерт наадаяа харуулжа ошоһон байнабди. Тэрээнэймнай һүүлээр лэ хоёр үдэр болоод лэ энэ муухай пандеми гээшэмнай бии боложо, хэдэн, 2 жэл. Тэ, арбан юумэ ондо гү? 20 ондо. А, 20 ондо. 20 ондо. Тиигээд лэ 14-дэ ерээд ошообди, 16-һаа гээд лэ бүхы юумэ хаагдажа эхилһэн гээшэ ааб даа. Урда жэл халта харуулһан байнабди, тэрээнһээ хойшо 2 жэл гү даа ерээгүйбди, хэмнэйшье хайшаашье гараагүй гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ энээхэн болзор соо баһал ажалаа хэжэл байһан юм ааб даа. Тиигээд лэ баһа Буряад Республикынгаа арад зондо өөһэдынгөө хэһэн хэрэгүүдые харуулха гэжэ зорижол ерэбэлди даа. Тиигээд Агада тоглолтонууд хэр үнгэрдэг байгаа? Энэ 2 жэлэй турша соо гэхэ гү, хорилтонуудай эхилһээр? Хорилтонууд лэ баһал манай тэндэ тон адли, танай эндэ гү, манай тэндэ шадал ехэ хорилтонууд байгаа гээшэ ааб даа, онлайнаар ажалаа харуулдаг байгаабди. Үнгэрэгшэ намарһаа халта нэгэ һула болохо, халта нэгэ үбдэхөө бараг болоходонь, бүхы дэлхэй дээрэ, манайшье нютагуудаар бараг болоходонь баһал харагшануудтай, ехэ мандууд һанашанууд лэ тэдээндээ харуулһан байнабди, намараар хэды тоглолтонуудаа харуулһан байнабди. Тиигээд лэ баһал энэ февраль, март, февральнай хадаа баһал хатуушаг байба, баһал хуу гэр-гэртэйл, хаалтатайл байбабди. Тиигээшье хадаа ажалаа хэжэл байгаабди, тиигээд лэ зорижол ерэхэмнай лэ даа. «Амар сайн» театр «Хүхөө Намжил» гэһэн этно-мюзикл мартын 2, 3-да Бурдрамын тайзан дээрэ дурадхаха байна гэжэ дууланхайбди. Тиигээд юун тухай зүжэг гээшэб? Буряад-монголшууднай хадаа баһа морин хуур энэ хүгжэмөө дээшэнь үргэдэг ха юм бибди даа. Юундэб гэхэдэ, морин хуурай бии болоһон тухай элдэбээр хөөрэлдэдэг. Но мандууд хадаа энэ зүжэг, энэ мюзикл соо хадаа Николай Чимитович Шабаев, Николай Чимитовичтэ доро дохижо, энээниимнай шүлэглэмэл үльгэр шэнги болгожо үгыт даа гэжэ хандаһан байнабди. Тиихэдээ Монголһоо баһа хэды үльгэрынь абаһан байнабди. Тиигээд лэ энэ руу шаяажа манай Забайкальедэмнай баһа мэдээжэ Григорий Кобяков гээд баһа нэгэ 50-яад гаран ондо баһа нэгэ өөрынгөө ном соо баһа бэшэһэн байна. Тэдэнүүшынь нэгэ суглуулжа даа, тиигээд нэгэ болгожо, өөһэдын талаһаа иимэшүү байжа магад гэһэн шэнги, тиимэхэн нэгэ мюзикл гараабди. Тиихэдээ танай энэ республикаһаа мүнөө дээрээ бултанда мэдээжэ олохон юм постановкануудые, бүтээлнүүдые бии болгоһон Олег Юмовто хандажа даа, тэрэниие бэелүүлһэн байна. Тиихэдээ Ася Лыгденова гээшэ долгартаа дүйтэй бэрхэхэн басагые баһал танай энэ республика, Буряад Республикаһаа урижа даа, тэрэниие энэ анимаци гээд мүнөө хэдэг, видео саада талтайнь хэжэ үгэдэг хүниие урижа даа, тиимэхэн нэгэ юумэ бэелүүлһэн байнабди. Тиихэдээ Ася Лыгденова бүхы анимаци видео дээрэмнай, саада талдамнай, артистнуудай саада талда экран боложо даа, харуулжа байһан хүн тэрэ гээшэ. Тиигээд тиимэ хүнүүд лэ ерэжэ, манай Агамнай ерэжэ, тиигээд энэ «Хүхөө Намжил» гэжэ этно-мюзиклые бүтээһэн байна даа. Тиигээд Намжил гэжэ хэн бэ? Намжил гэжэ хүбүүн, хүбүүнэй нэрэ. Урдалхуу бэрхэ, гоё һайханаар дууладаг, мориндо ехэ дуратай, тиимэ хүбүүн, хүбүүнэй нэрэ лэ даа. Тиигээд юундэ Хүхөө гэжэ юутэй гээшэб? Ну, мандууд хадахалта нэгэ монголшууень абаа гээшэ гүбди даа. Хүхөө, хүхы һайхан дууладаг гээшэ. А, хүхы гээшэ гү? Гээшэ, тиимэ. Гэжэ хүхы гэжэ, үгы, үшөө, үгы, хүхэ голубой, синий гэжэ бэшэ даа. За. Зариманиинь тиигэжэ ойлгоно гэжэ дуулдадаг. Үгы даа, үгы. За. Гоё һайханаар дууладаг тиимэ хүбүүн ха юм даа. Хүхы хоолойтой шэнги. Хүхы хоолойтой, һайхан хоолойтой. За. «Амар сайн» театрнай Сагаалганда харагшадта юу бэлдэжэ харуулхань байна гээшэб? Мандууд мүнөө Буряад театрай тайзан дээрэ «Хүхөө Намжил» гэжэ этно-мюзиклээ харуулхабди. Тиихэдээ энэ хажуудаа байһан, ерэхэ бүхэндөө ошодог нэгэ тайзан, дуратай манай харагшаднай бии, Ивалгада харуулхабди. Ивалгада харуулхадаа баһа «Хүхөө Намжилые» харуулхагүйбди, энэ Сагаалганда зорюулһан тиимэ концерт наада харуулхабди. Тиигээд һөөргөө бусахадаа Мухар-Шэбэртэ баһа харуулаад лэ, тиигээд лэ харгыдаа нютагаа бусахабди даа. Тиигээд энэ Сагаалганай үдэрнүүд соо Агадаа харуулаа гүт концерт наадые? Агамнай, до 1 марта, мартын 1 болотор бүхы зрительтэеэ уулзаха аргагүй байнабди. Тиихэдээ мартын 1 болотор үшөө хорилто байжал байна. Тиихэдэнь энэ Буряад Республикаһаа ошоходоо арад зонтоёо уулзахабди гэжэ ехэ найданабди даа. Тии, найдахаар. Агадамнайшье хүлеэшэн, хүлеэшэн. Тиимэ. Ошоходоо мартын 7-до эхэнэрэй һайхан үдэрэй урда үдэр лэ «Хүхөө Намжилаа» баһа харуулха һананабди. Юундэб гэхэдэ, премьерэмнай хоёр дахин лэ Агамнай харагшад хараһан байна. Бэшэ хараад, хэншье хараад байна. Тиихэдээ лэ мүнөө республикада, Буряад Республикада харуулаад лэ, тиигээд лэ дахин нютагаа бусажал, нютагтаа харуулхабди даа. Зэ. Тиигээд театрта хүгжэмшэд, дуушад болон хатаршадые абахадаа ямар эрилтээр абадаг бэ? Үшөө халта нэгэхэн нэмэхэ болоо һаа даа, манай энэ «Хүхөө Намжил» гээшые, этномюзиклые бэелүүлхэдээ манай артистнар ехэ һайнаар хабаадаһан байна. Юундэб гэхэдэ, энэ аяыень манай баһа нютагтамнай мэдээжэ залуу композиторшье гэхэдэ алдуу болохогүй Баяр Дамдинжапов бэшэһэн байна. Дашима Цынгуева гээд манай дуушан байха, тэрэхэн баһа нэгэ хоёр-гурбан хэды дууень бэшэһэн байна. Һайхан үгэнүүдыень, дуунда үгыень бэшэһэн Аюна Базарова гээд байха. Тиимэхэн манай хүгжэмшэнүүдэй руководитель гэхэдэ Баатар Вячеславович Линчикаряев гэжэ баһа Хальмаг нютагһаа ерэһэн хүн байха. Тэрэ хүн баһа бэелүүлжэ даа, баһа өөрын онсо ондоохон аялгануудые оруулжа, ондоо инструментнүүдые оруулжа, юундэб гэхэдэ, манай оркестрнай хадаа буряад оркестр, буряад хүгжэмэй оркестр ха юм даа, тиихэдэнь баһа гитара тэрээн соо оруулһан, ударна гэһэн, тиимэ нэгэ тиимэ һонин юунүүдые, инструментнүүдые оруулжа, хүгжэмүүдые оруулжал, тиимэ нэгэ халта нэгэ мүнөөнэй маягаар гү даа, современный гэдэг гү даа, тиимэ мүнөөнэй маягаар лэ тиимэ һонин абяатай лэ, тиимэл һонин мюзикл даа. Театрта хүгжэмшэд, дуушад болон хатаршадые абахадаа ямар эрилтээр абадаг бэ даа? Но, гүрэнэй үндэһэтэнэй дуу хатарай театр профессиональна ха юм бибди даа. Тии. Хүдөөһөө хүниие абаха, но, мэргэжэлыень тон түрүүн харадагбди. Юундэб гэхэдэ, дуушан һаа дуушан, дуушан мэргэжэлтэй, хүгжэмшэ һаа хүгжэмшэн, хатарша һаа хатарша мэргэжэлтэй байха ёһотой. Тиигээшье хадаа манай мүнөө хадаа баһал бүхы тээ иимэ мэргэжэлтэд хомор боложо байна ха юм бибди даа. Хомор специалистнууд гээшые олохонь ехэ хэсүү байна. Юундэб гэхэдэ, манай Улаан-Үдэдэ хадаа энэ дуунай, хатарай тиимэ дээдэшье һургуули, дундашье һургуулинууд байна ха юм даа, тиихэдээ абахадань бэлэн гэжэ һанадаг би. Манай Агада тиимэ залуу басагад хүбүүдэл эльгээдэг бибди, тиихэдэмнай бултадаа һөөргөө бусажа ошодоггүй. Баһал тиимэхэн нэгэ городто байха дуратай. Тиигээд мүнөө дээрээ салингаар лэ халтал нэгэ яадаг бибди, ерыт даа гэхэ аргатай байна бибди. Тиимэхэн нэгэ ехэ асуудалтай байдаг бибди даа. Иимэ мэргэжэлтэн һөөргөө бусажа нютагаа ошоногүйл даа. Тиигээд танай артистнар ямар һургуули дүүргэжэ, танда ерэжэ ажалладаг бэ? Соёлой дээдэ һургуули байна гээшэ ааб даа, тэрэнэй. Улаан-Үдын. Улаан-Үдын соёлой дээдэ һургуули байна. Олонхинь тэрээхэнэй һүүлээр ошодог. Тиигээд музыкальный колледж Чайковского байна ха юм даа, тэндэһээ ошодог. Тиигээд лэ олохон лэ хүүгэдүүд лэ эндэһээл ошоно даа. Тиигээд Байгал театрнай «Танцуют все» гээд холбоото уласай юундэ, дамжуулгада хабаадаһан байна ха юм. А таанад баһа федеральна иимэ ехэ томо түсэбүүдтэ хабаадаха хүсэл бии гү? Һанаан байгааб даа. Тиихэдээ мүнөө һая хэлэжэ байнаб, тиигээд баһал специалистнууд хүртэдэггүй. Хомор байдаг. Хомор байдаг байһамнай, ну, тайзамнай залуушуулай нюураар гоёор харагдадаг ха юм даа. Тиигээд лэ залуу хүгжэмшэд, залуу артистнууд ерэхэл гэжэл баһал найдажал байдагбди даа, харажал. Ехээр лэ бии болохол гэжэл найданабди. Аха. Шэнэ һонор ухаатай, шэнэ залуушуул бии болохо ёһотой гэжэл найданабди. Үнгэрэгшэ жэл манай театрта ехэ дэмбэрэлтэ жэл үнгэрбэ гэхэдэ алдуу болохогүй. Юундэб гэхэдэ, манай театрнай хадаа 1991 ондо ансамбль песни и танца гээд бии болоһон байна. Тиихэдэ соёлой хүтэлбэри гэжэ манай округой Баяр Будаевич Мункожаргалов хүдэлжэ байгаа. Тиимэхэн нэгэ ехэ ажал хэжэ, ансамбль песни и танца «Амар сайн» гээд бии болоһон байна. Тиигээд 2005 ондо театр болоһон байнабди. 2007 ондо государственный национальный театр песни и танца «Амар сайн» гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байнабди. Тиихэдээ үнгэрэгшэ жэл манай 30 жэлтэй болжо, тиигээд лэ тиимэ ойн баяр болоһон байна. Тиихэдээ июнь һарада бүхы түрүүшын алхамуудые хэһэн, түрүүшын алхамууд, театрай алхам хэхэдэнь хүдэлһэн зоноороо бултадаа сугларжа даа, тоглолто хэһэн байнабди. Ветеран гэдэг лэ даа, юундэ ветеран гэдэг юм, минии лэ ерэхэдэ ветеранууд залуушуулнууд юм ааб даа, мүнөөдэр хуу нэгэ табяадтай, 40 гаратай лэ хүүгэдүүд. Ну, тиигээд «Амар сайн» театрһаа пенсидэ гараһан хойно тиигэжэ хэлэдэг юм гү даа, тиигээд. Ну, түрүүшын үдэрһөө хүдэлһэн артистнуудтаяа бултадаа сугларжа даа, тиимэ тайзан дээрэ һайхан нэгэ 30 жэлэйнгээ ойн баярые харуулжа, бүхы зондоо тиимэ нэгэ найр хэһэн байнабди. За, тиигээд манай театрнай хадаа мүнөө жэл табадахи жэлээ, мүнөө 22, зургаадахи жэл болохо, федеральный проект «Театры малых городов» гээшэдэ ородогбди, хабаададагбди, тиихэдээ 2017 ондо Доржо Сультимов гээд баһа Буряад театраймнай бүхы даргалжа байһан тиимэ режиссёр ерэжэ, «Хүхэ хулгана» гэжэ зүжэг табиһан байна. 2018 ондо манай Забайкалидамнай мэдээжэ даа, олон жэл заместитель министра культуры Забайкальского края хүдэлһэн тиимэ баһа мэдээжэ режиссёр Дулмажаб Дарцыреновна Жамсоева гээшэ «Ага минии алтан үлгы» гэжэ концерт, спектакль харуулһан байна, табиһан байна манай артист, юундэ, манай театрта. Тиигээд 19 ондо, 2019 ондо баһал энэ федеральный проект «Театры малых городов» гээшэдэ ороһон «Тэнгэриин изагуур» гэжэ киноспектакль харуулһан байнабди. Тэрээн соо хадаа Монголой нюуса тобшын 22-дохи бадаг болотор тиимэхэн нэгэ абажа, тэрэниие харуулһан байнабди. Хаанаһаа хори буряад гээшэбди, Алан гуа эжын алтан һургаалыень харуулһан байнабди, тиимэ нэгэ бүтээл хээбди. Тиихэдээ 20 ондо «Талын ехэ наадан» гэжэ онлайн харуулаабди. Баһа харагшадта харуулха аргагүй байһандаа онлайн харуулһан байнабди. Тиихэдээ, но, үнгэрэгшэ жэлдэ тэрэ онлайнмнай офлайн болгожо даа харагшадта харуулһан байнал даа, үнгэрэгшэ 21 оной ноябрь һарада. Тиигээд декабрь соо «Хүхөө Намжилые» харуулһан байнабди. Этномюзикл. Тиигээд манай театрта ехэл энэхэн дуг гэжэ манда үргэжэ байдаг тиимэл нэгэ иимэ федеральный проектдэ ороһондоо ехэ баяртай байнабди. Тиихэдэл мүнгэн һомологдодог тэрээндэмнай. Тиимэ, һаяхан унаатай болоод гэжэ. Тиимэ. Энэл проектээр 2020 ондо автобус «Неман» гээд абаа һэмди, гушаад местэтэй. Тиигээд энэ һаяхан баһал 21 онойнгоо проектээр баһа «Мерседес», баһал нэгэ жэжэхэн автобус абаһан байнал даа. Тиижэл манда, тиигээд аппаратура юу хээ гээшэ хадаа, свет, звук гээшэнь үшөөл баһал тэрэ мүнгөөр лэ абагдадаг лэ даа. Зэ, саашадаа амжалта хүсэе, ходо урагшатай, юун, холбоото уласай субаг дээрэ гарахатнай болтогой. Саашадаа премьератнай һайн үнгэрэг лэ даа, ну, Буряад Уласта, Буряад Улас ехэ таниие халуунаар угтажа абаг. Хүндэтэ харагшад, манай дамжуулга иигээд дүүрэхэнь, мүнөөдэр дамжуулгымнай айлшан хадаа «Амар сайн» театрай захирал Аюна Шираповна байгаа. Удаадахи гаргалга болотор, дахин уулзатараа баяртай. Хүндэтэ манай харагшад, мартын 2-то, мартын 3-да, үдэрэй 3 сагта, үдэшын 6 хахадта Буряад театрай тайзан дээрэ «Хүхөө Намжил» гэжэ этномюзиклдэмнай ерэжэ, халуун альга ташалгаар угтан абыт даа гэжэ танда уринаб даа.